In tekitl in tonali. Nopa tle ajiyolilistli uan nopa pakilistli. In kaoch. In tlach. Ialistli. Niman san se tekitl tle en titekiti timotlasotlaseke. In timotlasotlaseke anoso timotlasotlas. In tlaltikpak ka ni in mikistli in tlaskalani. Amo kan tlapalolistli anoso neyolnonotsalistli. San kan tlapalolistli ipan tlayolnonotsalistli. Yaotl kikintlasimati in iyolo ipan iska. Iseache. In iyotl. Tlakatl kikintlasimati ipan iyolua iach iyolnonotsalis. Aiach amo miekpa kikintlasimati. Se tonatiu nikmati in notlapoua amo moneki. Aiach nikaua kan in tlakatl kikaua in iyolpacholis aiachmo tlasimati. In yaotl itlaso in iluikak. Kikintlasimati in yaotl tlasotla. Aiach kikintlasimati ipan iyolu.